'S mise Iseabail NicAonghais, 's tha mi à Staoinebrig ann an Uibhist a Deas. Tha triùir chloinne agam, agus 's e an nighean agam, Sarah, a bha a' gabhail pàirt ann am Pàrlamaid na Cloinne. Fhuair sinn a-mach mun Phàrlamaid tron sgoil. Thàinig bileag dhachaigh às an sgoil ag iarraidh air clann an t-ainm aca a chur air aghaidh airson gabhail pàirt sa Phàrlamaid. Agus mar a thig bileagan a-staigh do thaigh, dh'fhàg sinn e, 's cha do rinn sinn sìon mu dheidhinn. Agus seachdain mun do thòisich e, bhruidhinn mo charaid rium, 's i gus a bhith ag obair còmhla ris a' Phàrlamaid. 'S thuirt i rium gun robh iad goirid do chloinn agus gun robh iad ag iarraidh dithis à Sgoil Staoinebrig, agus am feuchadh Sarah e. 'S thuirt mi rithe, uill, bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn, 's cha robh i cho keen air fàs, keen air a dhol ann, ach bruidhnidh mi rithe a-rithist, agus canaidh mi rithe a dhol ann air a' chiad seachdain, agus chì sinn ciamar a thig i. 'S dh'fhalbh i air a' chiad Disathairne, agus chòrd e rithe cho math gun do chùm i oirre a' dol ann. Bha am Pàrlamaid a' tachairt a h-uile mìos airson 3 bliadhna. Bha iad a' tachairt ann an diofar àiteachan air feadh na h-eileanan, bha iad an Èirisgeigh, 's bha iad Hall Staoinebrig, 's bha iad an Càirinis, bha iad Loch nam Madadh, 's bha iad am Barraigh, so bha a' chlann a' faighinn cothrom a dhol air feadh na h-eileanan air fad. So bha sin cuideachd math dhan chlann nuair a bha iad a' fuireach san sgìre aca fhèin. Nuair a bha iad a' falbh a h-uile Disathairne, bha iad a' gabhail pàirt ann an rudan gu math diofraichte a h-uile trip a bha iad a' tachairt. Bha ealain ann a h-uile seachdain, tha mi a' smuaintinn, bha iad a' dèanamh rudeigin le ealain a h-uile seachdain. 'S bha iad an uair sin a' gabhail pàirt ann an dràma, 's bha ceòl ga chluich, 's bha iad a' seinn, 's bha iad a' dèanamh tòrr diofar rudan. Chòrd a' chuid as motha dheth le Sarah, ach tha mi a' smuaintinn gun e an rud a b' fheàrr a chòrd rithe, 's e an ealain. Dh'ionnsaich i tòrr, agus bha iad ag useicheadh ealain airson toirt air a' chlann bruidhinn is smuaintinn mu dheidhinn rudan. Agus cuideachd gu sealltainn dhaibh diofar dhòighean air rudan a dhèanamh. Bha iad ag obair air an àrainneachd, bha iad daonnan a' bruidhinn air recycladh, 's ag useicheadh rudan a-rithist. Cardboard 's a' falbh chun a' chladach, 's a' cladach, 's a' cruinneachadh stuth 's a' dèanamh ealain le rudan a bha iad a' faighinn mar sin. 'S cuideachd am biadh a bha iad ag ithe, bha uile organic, dè a' Ghàidhlig air organic? Organic a th' ann, an e? Bha iad ag ithe, bha am biadh a bha iad ag ithe a h-uile seachdain fallain. Agus bha tòrr mun àrainneachd ann. An rud a b' fheàrr a chòrd le Sarah, tha mi a' smuaintinn gun e gun d' fhuair i falbh còmhla ris a' Phàrlamaid, chaidh iad gu Fife airson ceann seachdain. Bha iad fad na weekend ag obair mun àrainneachd agus a' fuireach ann an dòigh a bha math dhan àrainneachd, agus chòrd a' weekend a bha sin rithe math. Dh'fhalbh, tha mi a' smuaintinn, triùir no ceathrar aca à Uibhist thuige, 's chòrd sin gu mòr leatha. Bha cothroman eile a chòrd le Sarah cuideachd ann. Bhruidhinn i anns a' Phàrlamaid ann an Dùn Èideann, còmhla ri feadhainn dhen chlann, agus cuideachd dh'fhalbh iad air weekend trip a Heisgeir chun an eilein a-muigh far na h-eileanan an seo. Agus tha cuimhn' agam cho clear nuair a bha iad a' bruidhinn air falbh gu Heisgeir, bha mi fhìn eagalach mu dheidhinn, agus tha cuimhn' agam a dhol a bhruidhinn ri Iseabail aig a' Phàrlamaid, ag ràdh, you know, gun robh uallach sgràthail orm mu dheidhinn Sarah a' falbh air a' weekend a bha seo, 's gun robh mi a' smuaintinn nach còrdadh e idir rithe, agus nach tigeadh i air a' bhàta, agus, you know, gun robh mi a' smuaintinn nach robh còir aice idir falbh. Agus dh'innis Iseabail gu math ceart dhomh gun e na h-eagalan agamsa a bha sin, 's nach e na h-eagalan aig Sarah a bh' ann idir, agus chòrd a' weekend gu mòr leatha, agus cha robh eagal sam bith oirre falbh air a' bhàta, agus bidh i a' bruidhinn air fhathast, cho math 's a bha e falbh. Tha i math air bruidhinn co-dhiù, chan eil fhios agam an robh i gus a bhith mar sin co-dhiù, ach chanainn gun do chuidich a' Phàrlamaid rithe. Tha i gu math fiosrachail mu dheidhinn ceart is ceàrr. Tha i air tòiseachadh a-nist air leughadh anns an eaglais, air beulaibh a' choimhearsnachd anns an eaglais air fad, agus 's e rud a bha sin nach dèanadh Sarah roimhe seo. Tha i gu math stràiceil, tha mi cinnteach, ach ma dh'fhaodte gun robh i gus a bhith mar sin co-dhiù. Ach tha mi a' smuaintinn gun do rinn e feum mòr dhi a dhol ann. Aon rud a thachair anns na 3 bliadhna anns a' Phàrlamaid. 'S e, tha mi cinnteach, mun dàrna bhliadhna, nuair a thòisich an dàrna bhliadhna dhen Phàrlamaid, nuair a bhiodh Sarah a' tighinn dhachaigh, bhiodh i ag innse dhuinn, you know, gun robh feadhainn dhe na h-ìghneanan nach robh dol ann tuilleadh a-nis, gun robh iad air sgur a dhol ann, 's am faodadh ise sgur a dhol ann. Agus tha cuimhn' agam, bhruidhinn sinn mu dheidhinn, you know, 's bha mi ag ràdh rithe gun robh fhios agam gun robh i ag innse gun robh feadhainn a' stad, ach gun robh mi fhìn a' faireachdainn gun tuirt i riutha gun dèanadh i e, 's gun robh e airson 3 bliadhna, agus gun robh còir aice cumail a' dol ann airson na 3 bliadhna a bha sin, you know, gu bheil rudan ann a dh'fheumas tu dhèanamh agus ma chuireas tu fhèin aghaidh airson rud gun robh còir agad cumail ris gus an robh thu deiseil. Agus chùm i dol ann, 's chòrd e rithe, ach a' coimhead air ais, you know, bhithinn fhìn a' smuaintinn ma dh'fhaodte gun robh 3 bliadhna ro fhada airson feadhainn dhen chlann. Co-dhiù na h-ìghneanan, bha na h-ìghneanan a' faireachdainn gun robh na h-ìghneanan air fàs gu math nas motha 's gun robh na gillean still caran òg seach na h-ìghneanan, so chuir sin trioblaid dha na h-ìghneanan.